Iọkwe ri Ṃajeḷ ro rej pād ijoko jabdewōt. Bōlen kwō pād ilo aelōñ in Ṃajeḷ, ak bōlen kwō pād ilo aelōñ in Amedka in, ak bōlen kwō juon ri tariṇae, im ej jeplōklōk ijoko jabdewōt kwōj pād ie. Ikar kōṃṃane 20 jiṃa kar CD ko ñan kar kōmeḷeḷeiki jet iaan naan ko ikōṇaan kar kōmeḷeḷeiki ilo rainin. Ilo aō kar kajjioñ in likūt jet video kadu ilo Facebook eṇ aō, raar kōmeḷeḷeik eō kilen aō kōṃṃan video ṇa ilo YouTube in. Im bōlen enaaj pidodoḷọk aō ajeeded ḷōmṇak ko ikōṇaan bwe ren jino ejjeplōklōk. Ij jañin lukkuun jeḷā enaaj eḷmān ak ekōjkan aō naaj likūt ilo kajin pālle kōmeḷeḷe kein. Ak ij jab kar likūt ke juon men eo eṃṃan, eḷaññe inaaj ajeeded aorōk eo an kajin Ṃajeḷ ñan ro rej jaje kajin Ṃajeḷ, eḷaññe ri Ṃajeḷ ro kajjojo rej jab meḷeḷe kōn aorōk eo. Ekwe, ṃoktata, jen jino jān jinoin. Āinwōt ke kōjwōj jaar dik im rūttoḷọk ilo Ṃajeḷ, jejeḷā kōn kobban Baibōḷ. Bōlen jaar jab riiti jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Ak enañin aolep bōlen reṃōk in roñ kōn Baibōḷ. Ak bōlen rej lukkuun likūt ke eaorōk Baibōḷ. Jet rej riiti, jet rej likūt ke kein kanejnej, ak jet rej likūt bwe en ejjeḷọk men in kōkōpāl en waḷọk ñan er eḷaññe renaaj kōjerbal Baibōḷ. Ak ilo ad kar bōk meḷeḷe, jej ba wōt ke ejjeḷọk kar lukkuun meḷeḷe kōn bōlen ṃwilaḷ in Anij ṃokta jān aer kar mijinede ro itok ilo 180 jiṃa ko. Eḷaññe jenaaj lukkuun lale ṃool eo, eḷaññe jenaaj tipdikdiki jet iaan naan ko rej pād ilo Baibōḷ, jemaroñ in lo ke bōlen, jemaroñ lo, ak bōlen kwō ban tōmak ke kajin Ṃajeḷ ej kajin eo jinoin tata ilo laḷ in. Inaaj bar āliji naan eo aō. Kajin Ṃajeḷ ej kajin eo jinoin tata ilo laḷ in. Im ej pād ilo ettino. Ilo naan ṇe kōj jinoin ilo kajin Ṃajeḷ, ilo bok eo jinoin tata, etan bok eo, etan in Jenejej. Eḷaññe inaaj jewōj ilo juon peba, enaaj ba JENEJEJ. Ak jenaaj ba jān ejej. Joḷọk bōd, jaar jab pojak ñan aō kanne peba in, kōttar juon jekōn ñan jibwe tok juon peen. Tarrin ke jej bar rọọl in jikuuḷ, im jej ba jān, jān ejej. Jān ejej. Kajin pālleiki, jejeḷā ke ej jipeeḷ juon wōt an kain jipeeḷ. Mijinede ro raar itok jinoin, raar jab ḷōmṇak ke bōlen naan kein, raar jet naan ko raar pādḷọk ṃokta jān Baibōḷ. Eñe ij bar loe, kajin pālle ej pād laḷ, kajin Ṃajeḷ ej pād lōñ. Eḷaññe kwōnaaj lale juon naan ilo kajin Latin, rej ba genealogy. Eñe ñe inaaj jeiki genealogy, eñe ñe kwōnaaj lo naan ṇe jinoin, me ej ba Jen. Ñe inaaj jeiki, enaaj ba J equals G. J equals G. Im eḷaññe kwōnaaj bōk meḷeḷe kwōnaaj lo ke Jen, āinwōt ilo Genesis, āinwōt ba from the beginning. Im eḷaññe kwōnaaj bōk meḷeḷe kwōnaaj lo ke kajin Ṃajeḷ ej jān jinoin. Ilo tōre eo ekar ejej aolep kain, ekar wōr kajin Ṃajeḷ. Im kōnke Baibōḷ ej ba, ilo jinoin naan eo im naan Anij, jejeḷā ke ainikien menono eo ad, ej ba, ñe kwōnaaj kadeḷọñ kūtuōṃ, kwōnaaj ba, innām ñe kwōnaaj kōtḷọke kwōj ba, ah. Im kar jinoin jaar jipeeḷe iọkwe, jaar ba iọkwe, YOKWE. Ak kiiō ewōr juon akwāāl ippān aolep jej jipeeḷe iọkwe rōt. Im eḷaññe jej bōk meḷeḷe kōn naan ṇe iọkwe, kain ṇe ilaḷ, kōn IA, jejeḷā ke ia, etan, e aten jako. Ad etan ba iia. Bōlen jej ba, jemāluut. Ak eḷaññe kwōnaaj lukkuun lale, ejejaḷọk ad lo rainbow ko kajjojo ioon Ṃajeḷ. Eḷap aer pād ilo Hawaii, ak ejeja aer pād ilo Ṃajeḷ. Bōlen kōnke edikḷọk ad tōmak ke ta. Im kōnke men in kalliṃur eo e. Ak iia ej rainbow. Ña ij bar likūti bwe kwōn ememej. Eñe iia, rainbow, im kōnke jeḷak ba, iia, kwe, jej kile aiboojoj eo an armej eo jej kalimjeke. Ak ilo bar juon wāween jej ba, jej kile menono eo an, kōnke iia ejjab kōnnaan wōt kōn color ko kajjojo ilo juon rainbow ak juon jemāluut, ak ej kōnnaan kōn menono eo jej kadeḷọñe im kadiwōje āinwōt ba. Innām kwōnaaj lale kajin Hawaii. Rej ba wōt ke kajin Hawaii, ña in kattinoik eok juon ittino. Aloha, kajin Ṃajeḷ, āinwōt ba, a, lo, ak āinwōt lo. Lale ṃōk ḷeeṃ jien, āinwōt ba, a lo, a lo, a ña ij loe, ña ij lo, ña ij lo men eṇ, ña ij reiḷọk im loe. Im bōlen ṃōn ṇa rej bar ba, lo, im āinwōt kōnnaan, im bar kōn mej, lo im lo im men kaṇe, kōnke jej kile aiboojoj eo an juon eṃṃaan, im ilo ad kalimjeke juon bar armej im ba, aloha, jej ba, ha, āinwōt bar ba, eñeṇ ilo iọkwe, āinwōt kadeḷọñ im kadiwōj kūtuon juon armej. Aloha, āinwōt ba, ña ij kile im lo menono eo, eñeṇ ilo armej eṇ. Ak ña ij kile Anij ilo armej eṇ. Kōnke Anij ej kūtuwōd, im ilo kajjojo armej ej kūtuwōd. Innām eḷaññe jenaaj lale ruo naan, Adam im Eve. Ilo ṃool eo eḷaññe kwōnaaj lukkuun lale elōñ kain bok ko, bokun etto ko rej kōmmeḷeḷe kōn iien ko ṃokta jān an kar wōr Baibōḷ. Bwe ṃool ke ekar wōr jet kar bok ṃokta jān Baibōḷ. Im raar aini meḷeḷe ko ñan lo Baibōḷ. Im bōlen ekar jab wōr juon ak kar ruo wōt armej jinoin. Bōlen ear jab wōr wōt Adam im Eve. Kōnke ñe kwōnaaj lale meḷeḷe ko an Adam. Āinwōt ba Adam. Adam, koṃij lo naan ṇe, Adam. Ñe kwōnaaj kattipdikdiki, ewōr ruo naan ie. Ad im aṃ. Ad, jejeḷā ke adwōj. Im aṃ, ej kōnnaan kōn tulowa. Ak kajin pālle ej ke soul. Kajin pālle ñe inaaj jipeḷe, enaaj soul, eñeo, kwōlo ej soul ṇe. Kiiō ñe inaaj ba men in ej aṃ, imaroñ jitōñ ke ij lewōj. Ak ñe ij bar bōk bwe en aō, ak ij jab jiṃwe ilo aō kattipdikdiki juon ak pronounce naan ṇe, eḷaññe ij kōnnaan kōn adwōj ilo aṃ, ilo aō kōnnaan kōn aṃ im aō. Ak kwōmeḷeḷe ta eo ña ij kōnnaan kake ke, ñe ij kōnnaan kōn aṃ, ij kōnnaan kōn elōñ kain men in ṃwilaḷ ko. Im ri-Ju ro, rejeḷā kōn naan ṇe rej ba Kabbalah. Im āinwōt rej likūt ke juon ṇe aer kain tōmak kōn raar ineke. Im raar ejaake. Ak naan ṇe Kabbalah, ka, ba, la. Āinwōt aō kar kōmmeḷeḷeik eok ilo aloha, ha ej Anij. Im āinwōt ba Kabbalah, ña ij kōṃṃan men in aō ba etan Anij. Im ri-Ju ro, eḷap aer kajjioñ in bōk kajoor eo ear pād ilo lōpiden pein ri-aelōñ in Pacific. Ak eḷaptata bōlen ri-Ṃajeḷ. Kōnke raar bōk jet eddo ko im likūt ke aer. Im eṃōj aer ba meḷeḷe in naan ṇe Adam, the free will of man. Ak ñe kwōnaaj kattipdiki kajin Ṃajeḷ, kwōnaaj lo ke ad im aṃ, āinwōt ba ankil eo an armej. Im ilo naan ṇe Eve, kwōmaroñ ba, āinwōt etan kōrā men ṇe, ak etan juon kain men in jota, ak ilo kajin pālle. Ak ilo lukkuun ṃool eo Eve ej ba ipeto-ipetak. Āinwōt tuj eo an mour in, im āinwōt an kar wōr juon kain meḷeḷe, meḷeḷe ko raar waḷọk ñan armej ro jinointata. Ilo tōre in, ña inaaj kōjeṃḷọk aō kōnnaan kōn men kein, āinwōt ke itōpar 9 minit im 30 jekōn im ña inaaj kajjioñ in likūt ilo YouTube bwe en jino ajeeded meḷeḷe kein im kōn men in ikōṇaan lewōj juon iọkwe eo eṃwilaḷ tata. Im kōjatdikdik ke meñe ejjab ḷap naan kein, ak remaroñ wōj ilo jet meḷeḷe ko reṃwilaḷ. Ñan jabdewōt eo enaaj loi men kein im jino bwebwenato kaki. Koṃ kanooj in eṃṃool.